سجنو تے بیلیو، اللہ دے نبی یوسف کنعانی ہین، او وی بڑے خوبصورت ہین۔ تے حسنین کریمین دے نانا پاک ہین ساڈے نبی، او وی بہت خوبصورت ہین۔ تے فیصلہ تساں کرنا ہے کہ زیادہ خوبصورت کون ہین۔ میاں صاحب کیا خوب لکھدے نیں، میاں محمد بخش صاحب: 3 مہینے خلقت ویکھ کے رجی، اے یوسف کنعانی۔ تکیا جنہاں حسنین دا نانا، او تے رج گئے دوویں جہانی۔ ایہہ زیراں زبراں، شداں مداں، سب شان تیری وچ آئیاں۔ عام لوکاں خبر نہ کائی، خاصاں رمزاں پائیاں۔ تے جیہڑا مخصوص فرقہ حضور دی شان اندر عیب نکالدا ہے، میاں محمد بخش صاحب انہاں دے بارے کیا خوب لکھدے نیں۔ بہت ہی کمال کا شعر، آپ سنیں گے تو آپ کے سینے میں ٹھنڈ پڑ جائے گی۔ میاں صاحب لکھتے ہیں کہ شیش محل وچ کتا وڑیا، اوہنوں سمجھ نہ کجھ وی آوے۔ جس پاسے او جھاتی مارے، اوہنوں کتا ہی نظر آوے۔ ویڈیو اچھی لگی تے چینل نوں ضرور سبسکرائب کریو۔ شکریہ۔